Belok kiri, belok kanan, timpaq angen. Tolang asem araq balu, mas nari araq balu. Multimedia jurusan kemo, tapi lu ekskul teater, taon ke mengintonasi suara, deh taon ke ngedit, akhirnya mo kolaborasi selapuq kan sampe araq motivasi kan, wah apa ah, wah luwiq dengan beng motivasi kadu bahasa Indonesia, mo kembeq tandi kadu bahasa Sasak, mo motivasi secara laeq, angkat secara laeq, wah maraq motivasi papuq kan lain, motivasi dengan saq kance papuq-papuq laeq, mo iya, jari mo kangkat. Mo araq tuaq ngaran. Laeq, iya. Oke, itu unik lah, ya. Judul anu, iya apa, Radiaran Channel. Mun poroq wah karyang, Kak. Selapuq karyang kita mun bait nih, mun piaq jari konten YouTube, mo. Katuan isiq guru, Kak. Di rumah mauq kepeng leq YouTube pun. Ya kepeng apa? Ndiq naon tanpa penghasilan sebenarnya YouTube laeq. Akhirnya ndiq pin naon tenaraq penghasilan YouTube mo mina terus 2 bulan kemudian mo mencapai 1000 subscriber kan, 3 bulan sire taek sire taek sampe nani Cair. 7 bulan nani 6000, 6000 pira jaga pokoknya 6000 ke atas deh. Eleq video itu dari sutradara, pembuat naskah, editing, kameramen, ngupload, sudah kegawe. Nah, luar biasa. Oh, iya, ontong. Laguq ni aneh lu, semeton. Mu sudah kegawe eh. Edaq luwiq dengan mele bertim, luwiq dengan sampe-sampe dekat tupaq unin laun kan. Aku udah sembel. Manen-manen rokok ya tebeng sebener lamun ta mele saq meriku laguq ndiq tau ndiq. Saya nggak rembe ah ndiq nini maraq angen kalau buat ngedit ndiq nini maraq angen Kebon meriaq mu. Aku kan sejenis kata-kata jamaq-jamaq. Kami lalu ribet lalu kan, nah, lamun tahu diri mu. Kami ndiq. Iya wah. Betul lah, kembe. Mo terus gara-gara milu leq OMG. Tetenaq isiq pembina teater ke milu leq OMG mo tekanggo acting isiq OMG sampe-sampe teundang leq TV 9, TVR I. Oh, jari kenal montong. Wah, TV 9, terus TVRI. Iya lagi. Trans 7 deh mah Hitam Putih. Jamaq. Ada yang taek lema. Nanti sih, dapat dari komposer. Wah, pira bulan berjalan YouTube maupun tenaq iki. Uwi uwi, saben mejen. Pira bulan berjalan anu YouTube sampe terker tama TV maksud. Uwi uwi, tama TV je nanu doang, isiq OMG, isiq belok kiri belok kanan iku. Enggak. Jason, Jason. Tama TV. Oh, dait isiq motivasi leq YouTube kan. Leq motivasi kan jari iya wah. Iya, Kak. Belok kiri, belok kanan. Terus. Itu cerita. Gedis. Meres. Dait apa si pantun nih dah suruh luwiq dengan anu kan luwiq dengan wakili Mana pernah jari perasaan. Luwiq? Cepat biar pantun ya, dah. Oh. Ih laguq luwiq cobaq be-YouTube ya. Ya Allah, luwiq aku. Apa coba? Ih luwiq be pokok nani. Salah satunya apa? Berembe ya, coba salaq sekediq laun araq masalah iliq tu sampe-sampe wah mele teh ilang anu ka channel ka. Romit monang-monang. Hah? Romit saq monang-monang. Ndiq laguq salaq mut kadu background laeq kan. Putun semua mendengan kan. Ndiq laguq kan jaga latihan teater ya pentas tu Mataram terus leq foto itu araq ekspresi sedih kan ekspresi tegang jadi menyatu kan saq kedit kan isiq backsound kemo mo kaput video iku mo salah sangka senina sampe bila ngelapor aloq polisi. Ngeri. Eh ngeri pokokn terus ndiq tedemen isiq keluarga ngene laeq pas pertama-pertama piaq video. Sin saq kan penilaian dengan toaq kance penilaian ite nani kan lain. Mun paran ndiq petaq araq kan doyan, video nyesel merariq. Teparan jarin bebalu isiq dengan saq toaq dinan kene kan. Mo tesiliq isiq papuq ke saq, kembe nangis-nangis iliq video nin kene ke papuq kan. Kembe nangis-nangis pelilaq dengan toaq doang nin laguq ndiq naon manfaat. Lamun ite kan wakili perasaan dengan sebener penilaian teliq video lamun iye je. Meto lain bait laguq akhirnya ndiq pin ngone-ngone-ngone mu milu jarin papuq gabung iliq anu iya, wah, kaca kolaborasi papuq terus. Kolaborasi satu keluarga. Ah, oh, kolaborasi terus. Araq apa saq kena janji tau mama, janji ten bakso. Ah, oh, iya. Gitu kan. Iya, nah iku pertama kali iku Lauknya nyata doang sebenarnya. Kalau doang apa dan? Bakat, itu bakat. Iya, tama doang, deq, kosong. Apa? Terus seiku ya pertama kali viral lah isiq janji tau mama, janji ten bakso gitu. Iku kaca kolaborasi amaq tere, kaca kolaborasi. Dia nama kandung, kamaq kandung aku suruh ke merariq, tesiliq ke berkarya, tesiliq ke berkarir, tesiliq ke sekolah. Tesuruh ke merariq, wah. Mo akhiran ya amaq tere kaca kolaborasi kan. Mo luwiq dengan tersentuh isiq video-video itu viral gitu. Nanti lemat tembus itu di komputer. Gampangin. Hitam Putih yang pertama. Eh, kagak so. Untung Jaya dinangis. Jam sekeq mo. Wah, ini bener. Ngawis ini. Dia kan bilang kemari kok. Mo apa unin dengan toaq masak? Wah, mending. Banyak ah. Apa? Ayo mana kok? Langan inaq keje bang. Kodeq. Santan di nonatan sih bang di laguq. Langan amaq keje be aja. Moneng.